Tolengua ireti rarámuri nirá. Kióchi sunú napabú chukúmi. Siné be'á rawéwachi bilé rejói simiá inárili kawichí, kaníriga inárili wikúse, a'lí ináriga ko e'néli awalí 'li rakáli akámi. Ke sayénti retéli re'lé pachá awalí bilé tewé atí jába we ba'ómi. Rejói ko rukéli jíchiko ba 'wéli tewé, 'li chu sí chukú jába alí. We machinálami níli e'né jawilíbili 'li rukéli chu sí chukú jába tewé ko. Ke nejéwi 'li aminábachi ku awalí rakála napabú. Rejói ko iwériga rukéli chu sí chukú jába, 'li tewé ko aní sunú napabú chukú jária, batúma olá 'li ke'ólama olá. 'Liko rejói ko retewá 'wéli tewé awalí rakála napabú chukúmi, 'li ke sunú níli. Ke sayénti tewé wilísa 'li ma kíbi wáwa nísi kibátini, rejói ko jéla jawilíbili 'li majájali mapi a'lí tewé kióchi kayéna kíbachi. Rejói ko ke wala jawilíbili 'li nátiga wilíbili rukéli achi bichíli tewé nílo ba o ke. 'Liko ku simíli bitichí ruwése sinémi api retéli. Ikéla ju tewé nirá ra'íchali ki'yá nirúmi ra'íchali mapi a'lí kióchi kayénili, bilé ajákami api kawichí retérami ju 'li awalí rakáli ko'ámi.